Владимир Васильевич Тимин чужис 1937 вося июльын Сыктывдін районса Пажгаын, Гаръя грездын. Челядьдырыс Тиминлӧн заводитчис война кадӧ. Школаын велӧдчигӧн на сы пытшкын кутіс садьмыны гижысь. Поэт вӧлі казьтылӧ: «Менам гижан удж заводитчигӧн эз мойви. Квайтӧд классын мӧдӧді ассьым кывбуръяс «Пионерская правда» газетаӧ, но найӧс эз йӧзӧдны». Школа бӧрын Владимир Тимин пырис велӧдчыны Печораса речной техникумӧ. Сы бӧрын 56-ӧд воын муніс уджавны «Волховстрой» пароход вылын механиклӧн отсасьысьӧн. Служитіс армияын. Демобилизация бӧрын пырис велӧдчыны Коми пединститутӧ филология факультет вылӧ. Владимир Тимин видліс ассьыс вынъяссӧ уна сикас уджын. Уджаліс велӧдысьӧн, республикаса радиоын дикторӧн, школаса директорӧн, телевидениеса, «Коми небӧг» лэдзанінса да «Войвыв кодзув» журналса шӧр редакторӧн. Коми Республикаса гижысь котырын председательӧс вежысьӧн. Владимир Тимин гижис сизим кывбур чукӧр да проза гижӧда кӧкъямыс небӧг. 2011-ӧд воын сылӧн вӧлі йӧзӧдӧма «Важ пӧль-пӧчьяс му вылын» кывбур чукӧр, кодӧс шуисны сійӧ вося медбур небӧгӧн. Владимир Тиминлысь «Эжва Перымса зонка» историческӧй роман пасйисны Куратов нима государственнӧй премияӧн, а «Биармияса викинг» — республикаса Виктор Савин нима премияӧн. Владимир Тимин аслас гижӧдъясын петкӧдліс уна нэмлысь память, важся кад, коми сикт-грезд олӧм, войвывса мичлунсӧ, енэжлысь лӧзов югыдсӧ, код дінӧ позьӧ нюжӧдчыны киӧн. Владимир Тимин чужис поэтӧн, и став аддзывлӧмторсӧ, кывлӧмторсӧ, майшӧдланторсӧ пыртіс кывйӧ и сы пыр нимӧдіс Коми мунымӧс. Владимир Васильевич Тиминӧс наградитӧмаӧсь медводдза да мӧдӧд тшупӧда «За заслуги перед Отечеством» медальясӧн. Сетӧмаӧсь «Заслуженный работник культуры Коми АССР», «Заслуженный работник культуры Российской Федерации». Владимир Тимин — республикаса нимъяза поэт, Россияса гижысь котырӧ пырысь, кыкысь Коми Республикаса государственнӧй премия лауреат. Гижысь помаліс ассьыс олан туй 2015-ӧд вося ноябрь 25-ӧд.